Yo, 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 unfa a nango, dee sëmbë? Un si sabi kumafa u ta du ën kaa. Nöö nöunöu dë Nami Production dë a La Guyane. Nöö nöunöu dë töö, nango miti dee met u MC Koosu. Biga tide dë kuma défilé a université a Cayenne. Ya man, nöö nöunöu mi dë ku MC Koosu aki. MC Koosu, unfa a nango? U dë, papa. Ya man, un dë ku dee hanse hanse koosu tide a i kamian. Nöö a défilé un dë aki. Ya töö. Nöö i si sabi, LC, nöö tide u o mbei i poku u Nami. I poku dë MC Koosu Angisa. Nöö taki sö, u o mbei wantu pisi fëën. Nöö dee sëmbë, un musu dë kaba kaba ta wakti, plus MC Koosu seei o promote dee koosu fëën. U fête maman, un musu dë kaba kaba fu un sa bai de, biga dee koosu hite dee de ta hanse. Ma kë piki un soni fëën. Na tuu nö, MC? Tuu. Oke, dee angisa seei ta dë kendi kendi. Ya man, nöö taki sö. Dalek nöö u o si i défilé. De M C Kosu angisa, hey gogo baka fiti. De angisa u de fiti mu ye, hey gogo baka fiti. I de badamba mi de angisa, hey gogo baka fiti. Bai di gwacha gogo angisa, hey gogo baka fiti. Robi dansi mek M C dansi. Coming soon. Coming soon. Coming soon.